Tameulakée beuseuhat wal. Oh, beda dengan wali negara. Wali negara watée Teungku Hasan di Tiro memang ganyan kepala negara. Ya, ada. Jadi wali negara nyan jeulaih lagée Teungku Hasan di Tiro kepala negara laju. Almarhum. Meunyoe wali nanggroe dalam UUPA jeulaih peugah sebagai lembaga adat. Wali negara nanggroe sebagai lembaga adat nyang geuduek lé Teungku Malik Mahmud. Dan wali negara nanggroe nyoe kon saboh keubijakan politik. Hana meusangkot ngon politik nyan. Oh, takheun ka masalah pengawasan, ka urusan DPR, masalah anggaran DPR, yang menjalankan roda pemerintahan gubernur. Jadi, wali nanggroe nyoe memang cit tugaih peusijuek-peusijuek mantong. Yang seuharui jih solusi, meunurot lôn, nyoe payah beugét saboh kanun, na wali nanggroe, kanun khusos jih, geurevisi kanun, geujabarkan dari UUPA meunoe, supaya leubeh rayeuk wewenang wali nanggroe, trok bak baca khutubah bila peureulée. Nah, leubeh rayeuk. Nyoe Teungku Malik, ma cakap tapeugah lagée nyan, Yang Mulia, sang hantom pernah geubaca khutubah meusaboh meuseujid pih keuh. Ya, karena meunoe tugaih cit peukalong-peukalong bungong asai trok awai pat pemerintahan. Soe meutrok menteri-menteri dari Jakarta, tugaih gobnyan sambot di sinan bak lapangan terbang, peukalong bungong atau bak pendopo. Meunan cit ngon DPR. Nyan keuh. Óh lheueh nyan, nyoe latar belakang gobnyan tapeugah awai. Pakiban kaitan dengan MOU, gobnyan na padub-padub droe ureuëng sebagai wakil daripada perdamaian. Wakil daripada penerima MOU. Jadi, nyang tugaih gobnyan, nyang seuharui jih gobnyan mengontrol tentang implementasi butir-butir MOU nyoe sejauh mana, peue ka terlaksana meumandum atawa hana. Nyoe tugaih gobnyan. Periode pertama, periode kedua, watée memperingati tsunami kembali, óh lheueh nyan, gobnyan dipeugét secara sederhana mantong. Karena pakon? Bak 2010, nyoe bak 2010, wali nanggroe lheueh meuninggai Teungku Hasan Muhammad di Tiro, asoe syeuruga, wali nanggroe beserta nya Malik Mahmud deungon Zaini Abdullah ikut jejak wali. Nyan, mengikuti langkah wali. Oh, langkah wali Teungku Hasan. Jadi, cok KTP bak RI. Nyoe muphom. Nyan keuh, cok KTP. Deungon ka geucok KTP bak RI, otomatis perdamaian RI dengan RI, hana lé GAM di sinan. Nyan, hana lé GAM di sinan. Nyan, sebagai bahan referensi jih, lôn kurujuk kepada catatan nyang geutalaah lé Doktor Yusra Habib dalam buku putih. Nyan sinan jeulaih that geupeuleueh ka, teumasok bak rujukan bak Undang-Undang thon 56 teuntang bataih negara, wilayah Aceh. Teunyata meusaboh undang-undang hana teuntang thon 56 nyan bataih wilayah Aceh, teutapi keupada otonomi Sumatera Utara jameun. Nyan ban. Terima kasih. Lanjutkan. Gét, Ayah Syim. Artinya kan nyan menjadi saboh referensi, referensi nyang ka likot. Artinya, peureulée tapeutrang cit ketika tapeugah meuseu droe keu Teungku Hasan Muhammad di Tiro ka geucok KTP, teuntée bék salah tanggap di sinan geutanyoe. Nyan ban bék salah tanggap cit. Kon droe keu wali nanggroe, Teungku Hasan Muhammad di Tiro geucok KTP kon, kon meumakna lagée nyan. Nyan nyang lôn teupeue, cuman nyan panyang, panyang lom cerita ho laén nyan kan, cerita peue laén lom. Artinya, bék salah tatanggapi cit ata nyan. Bék salah tatanggapi karena mengingat watée nyan na hal-hal nyang memang ureuëng nyoe harus geupeugét KTP keu wali nyan ban. Saboh sisi nyang tateupeue hana geuteupeue wali nyan. Saboh sisi nyan ban. Cuman teuntée bék tabahas lé peukara nyan. Nyang tabahas adalah peukara ukeue nyoe kiban cara geutanyoe nyoe dan ureuëng droeneuh sibagai ureuëng tuha nyoe baik di luwa nanggroe, mari sama-sama geutanyoe taseumike untuk arah Aceh keu leubeh gét. Nyan ban Aceh beuna saboh bergening politik di dalam nanggroe. Nyan ban apapun taceurita uroe nyoe keukuatan nyan haruna di dalam nanggroe. Nyan ban nyan meunurut pandangan lôn, pandangan lôn seumike selaku sidroe generasi bangsa. Nyan ban keukuatan nyan, keukuatan politik Aceh harus tapeulahé di dalam nanggroe. Nyan ban, meunyoe ka di luwa nanggroe dikatakan nyan diplomasi atau apapun lah namanya kan. Mudah-mudahan nyan beukong cit taharapkan. Cuman, uroe nyoe konteks tanyoe berbicara adalah konteks di dalam nanggroe. Nyan ban minimal that beulahé kesejahteraan ilée, beu-ék taék aneuëk reunyeun phon nyan ilée. Nyan ban beuna saboh keupeurcayaan keupada Parlemen Aceh oleh masyarakat Aceh untuk memang beutôi-beutôi geujalankan amanah nyang beutôi nyang ka geuemban lé ureuëng nyan. Minimal that nyan ilée. Nyan ban hanya meunurut pandangan lôn. Mungkin dari ureuëng droeneuh laén ingin tambahkan atau ingin tanggapi dari kalam-kalam ureuëng nyoe bunoe, silakan. Mungkin dari Bang Jufri atau Bang Tarjan, silakan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam mulia keu mandum-mandum rekan-rekan nyang na di sinoe. Peukheun, saleuem rindu keu MD. Treb ka hana meurumpok peutama kalam-kalam. Jadi, Rindu kembali. Oke. Jadi lôn pike jroh saat jinoe Teungku MD sebagai singa panggong pih ka mulai berkiprah, ka mulai geutreun gunong untuk, peukheun, geubi penerangan balek peue-peue nyang seulama nyoe hana tadeungoe dari, peukheun, pendapat atau pandangan geuhnyan. Jroh Teungku, seumangat balek dan harôh tapuwoe peue nyang talakukan seulama 24 thon nyang lalu. Saban-saban, saban-saban. Penting kewenangan wali nanggroe kon hanya sekedar peusiju ataupun, peukheun, nyang beureukan taturi dan tateupeue MAA nyoe adalah Majelis Agung ataupun Majelis Agung Aceh. Tapi MAA jinoe jeuet keu